Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин эмчнр Антрацит балһснд дөң күргҗ, көдлмшән цааранднь давулҗана гиҗ «Лугань медиа» телеграм-канал зәңглҗәнә. Эмчнр Антрацитовск района хол бәәх тавн пунктд бәәх әмтиг шинҗлҗәнә. Кардиолог, невропатолог, отоларинголог, офтальмолог, уролог, хирург, гинеколог эмчнр Крепинский поселкин больницд көдлҗәнә. Хальмгин эмчнр әмтнд күцц дөң күргхин төлә цуг кергтә тоот авч йовсмн. Эн цага оборудованяр теткгдсн мобильн кабинет көдлҗәнә. Көдлмш кесн өдрмүдин ашар көдлҗәх мобильн багин һардач кесг пациентнрт гемнҗәх гемин эмнлһнә туст коррекц кегдв. Эмчнр күүндвр давулҗ, немр шинҗлт кех селвг өгч, амбулаторн болн стационарн эмнлһнд кесг әмт йовулв. Хальмгин суңһврин комиссин гешүд таңһчин Олна Хуралын парламентин 7-гч дуудврин суңһврин аш урдаснь диглв. Өдгә цагт 99,90 процент протоколмуд көдлмшт орв. 3 өдрмүдин ашар регионд дундла тавхла суңһврт орлцсн улс 42,07 процент тогтав. Хальмгин Олна Хуралын парламентин депутатнрин суңһврт нәәмн политическ негдлтс орлцв. Кергтә меҗә дөрвн партьс һатлв: «Единая Россия» 64,18 процент, КПРФ 13,33 процент, «Новые люди» 8,36 процент болн «Справедливая Россия — за правду» 5,23 процент. Цуг партьс депутатнрин мандат хувалһнд орлцхмн. Гемшәҗәх эрлһс бас орв. Һаха сарин 10-на 20 час күртл 10 гемшәҗәх эрлһс орв. Зурһан эрлһс суңһврин комиссүр, дөрвн территориальн комиссүр орсмн. Өдгә цагт округин суңһврин комиссмуд нег мандатн суңһврин округудар суңһврин аш диглҗәнә. Энүнә хөөн таңһчин негдсн округар аш зарлгдхмн. 2023-гч җил региона «Цифрин сурһулин аһу» келн-улсин төсвәр «Эрдм-сурһуль» цифрин сурһулин аһу 41 школмудт материал-техническ ул шинрүлгдв. Төсвин йовудт олна сурһулин организацмуд интерактивн панельмудар, смарт-ТВ, ноутбукар, видеокамермудар болн нань чигн тоотар теткгдв. Авсн оборудованяр «Цифрин сурһулин аһу» сурһулин организацмудын дунд сетин хамцу үүлдвр давулҗ болҗана. Хальмгт сурһулин систем делгрүллһн өөдән чинртә медрл школ холд бәәхв чигн авхд нөкд болхмн. Региона «Воин» цергә-спортын цутхлңд шин сурһмҗлачнр белддг курс секгдв. Шин ирсн сурһульчнр болн оютнр тактическ медицина болн зөрмгин кичәлин ул медрләр кичәлмүдт орв. Дәкәд болхла орлцачнр «Лазертаг» цергә-тактическ нааднд орлцв. Энүнд орлцлһн көвүд-күүкдт хамцу үүлдвр күцәдг бәәдл болн өмн тоолврин ухана эв-арһ дасхна. Цутхлңгин инструктормудын темдглсәр, цуг дассн тоот курсантнрт Әрәсән әәрмд церглсн кемд туста болхмн. Деер заагдсн ном деер цутхлңд сурһмҗлач һалын, инженерн белдврин, БПЛА-н залтын, залһмҗ бүрдәлһнә болн нань чигн олн медрл дасна. Баһ Дөрвдә районд хәәврин отряд көдлҗәнә. Һаха сарин 8-нәс авн Сталинградын фронтын өмн үзг харсч, 51-гч әәрм дәәлдҗ йовсн Баһ Дөрвдә болн Сарпан районд «Вахта памяти» намрин девсң давҗана. Хальмгин болн Чечнян хәәврин отрядмуд Дербет, Пришиб, Харгата маршрутар болн Унһн Төрәч поселкин өөр көдлҗәнә. 1942-гч җилин намрар энд 51-гч әәрмин тоод йовсн Чечено-Ингушск мөртә полк дәәлдҗ йовсмн. 13 метр толһа деер йовһн эскадрон зогсч, фашистнриг Цаһан Нур поселкур эс йовулсмн. Эскадрон зогсчасн һазрин өөр ППШ-н болн Мосинкин хасн бууһин гильз, хаһрсн минин болн зер-зевин тасрхас кевтнә. Өдгә цагт волонтермуд архивд көдлх материалмуд хураҗ авчана. Дәкәд болхла Чечено-Ингушск АССР-ин Улан цергт дуудгдсн болн зәңг уга геедрсн салдсмудын болн командирмудын тускар медх арһ эн хәәврин көдлмш өгчәнә. Заяна Наранова регионмуд дунд давх бичкдүдин хореографическ фестиваль төсвәр 420 миңһн арслң мөңгнә грант шүүҗ авв. Әәдрхнә областьд «Берега» Өмн федеральн округин баһчудын сурһулин форум давв. Мана таңһчин делегат шунмһаһар олн зүсн марһаст, мастер-классмудт, цуг форумин йовудт орв. Фестиваль Хальмгин баһчудт бийән, эврә билгән болн эв-арһан үзүлх арһ өгв. Цебековин нертә Хальмгин государственн хор «Иван Сусанин» тууҗлгч опер түрүн болҗ Әәдрхнә Кремлин соборн талвңд үзүлхд орлцв. 3000 шаху хәләһәчнр йир сәәнәр тууҗлгч декорацд һаза теңгр дор үзүлсн наадыг тосв. Ольга Сердюкован һардҗах хор нег тәәз деер Мариинский театрин дууч Юрий Власовин, Глинкин нертә Челябинск оперин болн балетин Артём Крутько болн Алексей Пьянковин дуучнр орлцв. Эн ик өргн нааднд ут тоодан 250 һар күн орлцв. «Иван Сусанин» Михаил Глинкин опер орс көгҗмин искусствин алдр үүдәвр болҗ орс, һазадын ордудын театрмудт 200 җилмүд шаху тәвгдҗ йовна. Элстд «Ойрат Аренан» ул деер Әрәсән Федерацин шин нутгудас бичкдүдин болн үй наста баһчудын белдврин керг-үүлдврмүд давҗана. 18 спортсменмүд 4-гч өдр дарани Әрәсән кикбоксингин үндсн командын тренермүд Максим Аясина болн Александр Ласко һардврт белдвр кеҗәцхәнә. Өдр болһн зурад һурвн белдврмүд бәәнә, өрүн зарядкас эклнә. Өдрәр нег баг бассейнд өөмнә, хойрдгчнь тренажерн залд белдвр кенә. Асхар физическ белдвр болн цоклһна техник дасна. Тренермүдин келсәр, спортын белдвр деер дәкәд нег амр цаг давуллһна цаг орна. Эн кемд мөрәр йовх керг-үүлдвр бүрдәгдхмн. 13-нас авн 18 нас күрсн Запорожск, Херсонск областьмудын, ДНР болн ЛНР-ин балһсдас ирсн кикбоксермүд Элстд РЦСП-н ул деер белдвр давулҗ, удл уга болх марһаст бийән белдҗәнә. Хальмгин правительствин сүүрин залд һаха сарин 16-ла 18 часла профессор, Санкт-Петербургин фортепианон школын элч, пианист Вадим Пальмовин концерт-күүндвр давв. Вадим Игоревич өөдән медрлтә пианист, бичәч, дегтрмүдин түүрвәч, Хальмг музейин түүрвәч, тууҗч, профессор Николай Николаевич Пальмовин җич. Николай Николаевич Пальмовин нериг Хальмг музей зүүнә. Үүдәлтин асхин йовудт «Моцарт и другие» фортепиан академическ көгҗмин концерт давхмн. Күндтә хәләһәчнр, эн зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.